Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai. Ṭhen 14nak. Than Ceu Lal cu cuti thu saupi a ruah hnuah Ṭial Mawi te thingkhon phen ahcun a relh. Tawk fang a hngak i cuti vek i thawmvang a hngah lai ahcun Than Ceu Lal cun thu tampi a ruat. Ziangahtile hi thil hi a zum vekin rak si lo pang sehla, a hminsiatnak le amai nunnak hrang rori hmanh i thil ṭihnung thei a si zia cu Than Ceu Lal hin fiang zetin a thei. Asinain Than Ceu Lal hin a ton tehmi, a hmuhmi, a theihmi pawl hi thudik an si ding tiah za ah za a zum ve fawn. Cuti vek i thu a ruah rero lai ahcun Pa Rokhar le Nu Ṭial Nawn te fanu Ṭial Mawi cu mangbang thinphang zet cun a hung au suak. Ningṭi au thawm ti a theih tikah Than Ceu Lal cun hmuanthlang lam i si cun cuih thil cu ziang a si ti fiang zet i rak hmu dingah an innsung i va tlan lut loin hmuanthlang lam ahcun a rak tlan khelh. I cutikah cuti i Ṭial Mawi mangbang au thawm a suah tawk fang hnu cun Than Ceu Lal i lam ahcun ziang simaw thil a rung tlan. Sapi ti len sapi si si lo cu. Cutikah Than Ceu Lal cun thing tantan khat a kenmi cun na zet cun cuih thil cu a rak den. A khoi tawk ruh simaw a ngah ti theih theih zetin ruh le zanthing khawng a awn cu a awn ṭukṭi. Tawkfang hnu cun Than Ceu Lal khal cu malte a colh hnuah innsung lam lut ding cun a tim a tuah. Ziangahtile khativek thawmvang nunau mangbang au thawm a um leh ve te i innsung i a vong luh ahcun amai hrangah hminsiatnak, rinhlelhnak kai thei a si i ruangah tawkfang a hngah ta naksan khal a si. I cuti a hngah lai ahcun hmuansak hmuanthlang pawl tla cu an rung tho, meisa an run eng i cuti vek te te i thil a can tikah Than Ceu Lal khal cu nuamnai te cun hmuanthlang lam i si cun a hung so. Thil umtu dan le a cang dan te te cu upa deuh le pacang hrekkhat pawl tla cun Pa Rokhar le Nu Ṭial Nawn te fanu Ṭial Mawi i thil ton dan te te tla cu an sut. I cutikah Ṭial Mawi khal cu thil dang a si loin cuih thil cun a ban khat lam ah a rak kai ngah a rak si in, asinain a van ṭhat ah an inn hnuai phar kha a rak ṭang ṭha i, inn dang vek i phar rop zo le zial rop zo rak hmang cu si hai sehla cu, himi zan ah hin Ṭial Mawi hi a nunnak a cem teng teng ding. Inn hnuai lam i si in cuih sa maw, tlavang maw, a si lo len ziang sa saw ti theih theih lo in Ṭial Mawi cuti vek i a rak tham cu a nu le a pa khal an mang a bang ngai ngai. A ra lengtu hmuansak hmuanthlang siseh, a ra pankhawmtu tangval hrekkhat pawl tla cu an khuaruah a har zet. Kan khua in sapi kan ti ṭheumi sapi ngai te sisehla, tuizan caan ah hin Ṭial Mawi hi a nunnak hi a him thei ding maw, maw ziang thil saw cang tiah an lu a zing hai zet. I cuti vek i thu an rel thawm a theih tikah Than Ceu Lal cun a ruahnak cu za ah za a dik rori ding ti cu hnget zetin a pom. I cuticun Than Ceu Lal khal cu an inn lam, a thlen inn lam cu a pan ve ta. Inn a hung thleng i zinglam a si zo nain Nu No Men cu a rak i that hrih lo. Ziangahtile Nu No Men hin an mikhual tlangval hi pakhat khat a cang pang ding ti vek a ruah tikah a khuaruah a har zet. Ziang ruangah ti le khon a pasal Khuang Cem kha ziang ti vekin a thi i, cuti vekin hi a umnak Khianghmun khua ah hin an khualalpa te hi ziang vek lungput nei saw a si ti hi Nu No Men hin fiang zet i a theih ruangah a mikhual tlangval Than Ceu Lal hrang ah hin pakhat khat thil a can pang hi a phang zet. Tawkfang hnu cun Than Ceu Lal khal cu a thlen inn a hung thlen tikah cun Nu No Men khal cun, "E, ziang na cang saw tu tiang tiang," ti i a ti tikah Than Ceu Lal khal cun a hmuh ton hrekkhat te tla cu a sim hnu ah hitihin a ti, "Thaizing cu kan pahnih in nan khualalpa tawk nei tong dingah a inn i kan feh a ṭul a si. Ziang a va si khal le khon thin nuam tein tuizan cu zan i that aw. Tuisun lam lo lam hna na ṭuan bang thawn," ti i a ti hnuah Than Ceu Lal khal cun ih a tim tuah i cuticun Nu No Men khal cu ihnak lam a pan ve. Himi zan hi Khianghmun khua i mi hrekkhat pawl tla cu zan an it that thei nawn lo. Ziang ruangah ti len pawpi an timi, sahrang an timi hi sa menmen a si lo zia. Tuihlan ahcun an ṭilva an inn zuat sumhnam tete a khoih ṭheu. Asinain tui hnu in an khuafala hmelṭha Ca Len Mawi a hloh hnu hin milai a khoih timi an theih tikah an ning a ṭih zet. Si e, Ca Len Mawi kha ti i a hloh hnu hin Khianghmun khua hin zan lamah tlangval hrekkhat pawl tla cu an khuadai kil ding tla in ṭuanvo an pe aw. Cuti vekin an khua kil him nai ṭha zetin an ṭuan ko nain hiti vekin tuizan ah thil a thleng leh si. Khianghmun khua pawl hrangah hi cun ning ṭih lonak ding ṭha khal a si lo. Mi hrekkhat tla cu Ṭial Mawi te inn lamah tla cun an ra i thil umtu dan tete tla cu felfai zetin an ra sut. I cuti vekin cuih zan cu a liam. A thaizing zing khua a hong vang cun Than Ceu Lal khal cun a inntek Nu No Men cu a rawl chuang rero lai. Hitihin a va ti. Ziang a va si khal len khatlam zawngah cun ka lo hmasawng zet. Asinain nan khualalpa inn ah in fehpi a ṭul a si. Nan inn ah ka thleng i nan khua ah tumtahmi pakhat nei in ka ra thleng. Cuih ruangah nan khualalpa in a theih lo ahcun nangmai hrangah siseh, hmailam vivo ah thil a poi pang thei. Cuih ruangah rem na ti a si ahcun in thlun ko aw, tiah an khualalpa inn feh ding cun Than Ceu Lal cun No Men hnenah cun a dil. Cutikah No Men khal cun hitihin a ti, kei cu nunau ka si i kan khualalpa tong ding i cutivek i ka hung lo thlun ah teh amah ṭihzah upat lo can kan cang riangri kei maw? Tiah a ti. Asinain Than Ceu Lal cun hitihin a ti, si hlah e, hi innsang ah hin nang hi pa bik sinak le nu bik sinak ṭuankoptu na si. Nunau na si i ruangah ka tivek lungput na vun nei cu nunau pakhat i thuruah dan kel a si. Asinain in thlun ko aw, na kiangah keimah ka um ding si lawm, ti i a ti hnuah an pahnih te cun an thlun a hno hnawi Khianghmun khualalpa Tawk Nei hong tong ding cun lal inn lam cu an pan. Tawkfang an feh hnu cun lal inn i si cun zinglam, mizan lam i zu pen ṭawng zinglam ah mali lai an lem zo a si maw ti theihtheih fahran cun hrekkhat ṭawng thawm le hrekkhat hni thawm tla cu a ring khur kho nasa. Cutikah Khianghmun khualalpa Tawk Nei tual i si cun an innsung lut ding cun zangfah an von dil, luh dilnak an von ṭong tikah an ṭong cu innsung lam i um pawl in an rak theihsak hnuah Khianghmun khualalpa Tawk Nei khal cun, rong lut uh, khuailam mi hen ha man nan si, ti a rak ti hnuah Than Ceu Lal le a thlen inn nu No Men tla cu lal inn ah cun an vong lut. Tawk Nei cun a rak zoh tikah, aw, nu No Men ho maw, ziang saw thupoi nan neih, ziang thil chaw a cang, ti i a rak ti hnuah Than Ceu Lal cun hitihin a ti, si e, lalpa, kei hi Tibual khuami ka si i Lalte tiah in ko. Hi nan khua i No Men te nufa hnenah hin ka ra thleng i ka ra thlennak thuhla khal hi thil dang a si lo. Tikcu caan ziangmaw lai ah khan nan khuapawn i Mualṭhuam khua ah khin kan va tlawng. Kan feh lamah an inn ah kan thleng i nan khua ah ziangtivek thil a cang ṭheu. Nan khua i ṭilva le inn zuat sumhnam par ah ziangvek thil a thleng ṭheu timi thu in sim i ruangah cuih thil cu ziangmaw titi i ka theih theimi le ziangmaw titi ka sual theimi thil a si pangah timi ruahsannak thawn nan khua i ka camkir salnak san cu a si, ti i a von ti tikah Khianghmun khualalpa Tawk Nei cu a hnihuah ho. Cu lawng va si loin a tlang upa Cin Hmung le midang pawl a rak um mi pawl khal cu an hnikhuah kho ciamco. Ziangahtilen Khianghmun khua hin mi ralṭha an nei ve hnuaihni. An mi cak le an mi ralṭha Van Uk le a rualpi pawl, hi pawl tla hi cu zohmanin an neh thei lo ding an ti ve mi a si. I cutivek hman in an khua i thil a cangmi hi ziangmi a si. A neh hman an zawt thei lomi, cutivek i Tibual khua i Lalte an timi men in cutivek i an buainak le an harsatnak a rak helhkam ve zet cu mak an ti i khatlam zawng ahcun aatthlak thil tla an tipi zet. Asinain tawkfang hnu cun Than Ceu Lal cun hitin a ti, "Kei hi zianghman cu ka si lo nain kan cungkhuanu in remtla a ti ahcun hi buainak, hi harsatnak thil hi ziang thil ha a si timi le ziang ruangah hi vek a cang timi hi fiang felfai te i theih ve ka duh. Cu lawng si loin nan buainak le nan harsatnak sung i si i ziangmaw titi ka lo run suah thei pangah timi ruahsannak ka neih ruangah a si," a von ti sal hnu ahcun Khianghmun khualalpa Tawknei cun a zing zuri ti ciacia phah cun Than Ceu Lal cu ti hre hre cun a hei zoh i, cutikah Tawknei cun hitin a ti, "Aw, cutivek i ka khua, ka mi le ka sa parah zawnruahnak, lainatnak lungput na nei hi ka lung a awi zet. Kan khua i kan tonmi na theih vekin mizan lamah kan khua Pa Rokhar le Nu Ṭial Nawnte fanu Ṭial Mawi a parah thil a thlengmi thu ta na theih ka zum. Hi kan buainak le kan harsatnak i si i in run suak thei a si ahcun darbu bukhat le ṭhi na duh zat ka lo pe ding," tiah Khianghmun khualalpa Tawknei cun Than Ceu Lal cu mak ngai lo zet cun cuticun a hnenah thutiamnak a tuah i cutikah Than Ceu Lal cun, "Lalpa, kei hi darbu siseh, ṭhi le dar duh i ruangah hitivek thil hi ka tumtahmi a si hrimhrim lo. Asinain Lalpa, na duh vekin si ko seh, na tiam vekin si ko seh. Tuini ah hin ka thlen inn nu, ka ṭul ka samnak hmuahhmuah, ti le rawl khal siseh, an neihsun te in hlawmtu Nu Nomen ka hun hruainak san khal hi, thil dang a si lo. A pasal in caan reipi ah khan a rak thih hlohsan zo. A pasal cu nangmah khal in na thei ko ding. Pa Khuang Cem a si kha. Pa Khuang Cem i ai le tunah innsangnu, innsangpa sinak a pahnih i ṭuanvo nei koptu a si i ruangah ka thlen inn a si vekin na hnen i ka hun hruainak a si. Nangmah kan lo upat lo, kan lo ṭihzah lo ruangah a si hrimhrim lo. Himi par khal ah in theithiam hram aw," ti i a ti hnuah Than Ceu Lal le a thlen inn Nu Nomen cu inn lam pan cun an tlung thla. Tawkfang an feh hnu cun Than Ceu Lal cun Nu Nomen hnenah cun hiti hin a ti, "Ka pi, ziang a va si khal le khon inn lamah rak tlung awla, kei cu Pa Rokhar le Nu Ṭial Nawnte inn ah feh ka duh. Ziang ruangah ti a si len, mizan i thil cangmi kha khami thu thawn pehpar in thusuh duhmi ka nei a si," ti i a ti hnuah Nu Nomen khal cun, "Si tuk e, si tuk e. Kan khua i kan tonmi harsatnak i si in run suah theinak dingah ruahnak tam tak na cem, cu lawng si loin thazaang tampi na cem. Cu lawng si loin thazaang tampi cem vivo le na nunnak cem tiang rori kan khuahrang i na pumpek awknak i ruangah hin kan lung a awi ngaingai," ti i a ti hnuah an ṭhen aw. Cuticun Than Ceu Lal cu Pa Rokhar te inn lam cu a vung thleng. Pa Rokhar te inn a vung thlen cun innleng an rak nei phahphah lai. Thaithawh ei cu a si phah thlang i ruangah innleng hrekkhat tla cu lo lam hnaṭuan ṭul laifang a si thawn, thaithawh ei ding tla cun an tlung phah rero i cutivek lai ahcun Than Ceu Lal cu cu inn ahcun a vung thleng. Mikhual a si fawn si. Pa Rokhar cun a ton dahmi le a mi theih ciamcomi len si si lo, cutivek i a rung lenglut cu a mangbang zet. Than Ceu Lal cu a vung luh i si cun tapsak ahcun a to ve i a ziang lem ṭong lo cun, "Nan ṭha maw? Ziang saw nan fala Ṭial Mawi te a bang?" ti i kam hnih khat a biak hnuah Than Ceu Lal cu thudang a rel peh nawn lem lo. Ziangahtilen Than Ceu Lal hi mi ṭongtam a si lo nain ṭul, ṭha, awmmawi a ti cin ah hi cun a zawi paifai mithmai hman va zoh ce hlah. Cuvek minung a si i ruangah Than Ceu Lal khal cu tapsak ahcun a to ve ringring. Cuti vekin innleng pawl cu pakhat hnu pakhat, "Thaithawh ei a cu, tuisun lam mani lam i kan hmabak tampi lo thawh ding kan nei lai thawn, khuaiha lo tlunsan keng, thaithawh ei a cu aw," ti i pacangpa, nupinu, tlangval hrekkhat tlung tla cu an um phah rero. I cuti vekin innleng pawl an tlun thluh hnuah Than Ceu Lal le inntekte lawng cu tappi ahcun an to kawm. Tawkfang innleng an tlun thluh hnu cun Than Ceu Lal cun Pa Rokhar hnenah cun hiti hin a ti, "Ka pu, kei hi i thei dah lo tla a si ding. Mizan ah nan inn ah ka ra leng ve. Cuihsin kei hi Tibual khuami ka si ih nu No Men te nufa hnenah ka thleng. Ziangahtile na fanu par ih thil a thlengmi le nan khua ih nan buai zetmi thil ih ruangah hin nangmah inntekpa bik lawng hi lo biak ka duh a si," ti ih a ti hnuah inntekpa cun, "Si tuk e, si tuk e," a ti ih a nupi le a fapa pakhat cu a hei mitmei hnuah an pahnihte cun tapsak kawm ahcun an to tlang. Than Ceu Lal cun mizan lam ih a thil ton dan le an khua inn ih an tonmi, an harsatnak, an buainak pawl, himi thu ih ruangah an khua ih caam a si thu pawl tla cu felfai te a ruah hnuah Than Ceu Lal cun a zum dan tla cu felfai ten Pa Ro Khar hnenah cun hitin a sim, "Nan khua ih thil a cangmi hi sapi a si lo. Kei inn ih ka ruah ka ngai dan ahcun mi kei a si. Ziang ruangah tilen a liamcia caan rei lo te ah khan nan khuafala Ca Len Mawi a hlo. Cu lawng va si loin mizan ah na theih vekin kan ton vekin nan fanu Khianghmun khua ih fala hmelṭha Ṭialmawi parah khati vekin thil a thlen leh ih ruangah hi thil hi sapi ih kut neh, sapi ih cangveinak thil a si thei hrimhrim lo tiin ka ruat. Hi buainak ah hin ka thih ka len ka thih ti ih pumpek awk ka duh. Asinain hi thu thawn pehpar in nan pa fa ih in bawm a ṭul a si," tiah a ti. Cutikah Pa Ro Khar cu a mang a bang zet Than Ceu Lal cu fiang zetin a hei zoh. "Ziangtin saw kan lo bawm ding, ziangti vekin saw si ding?" tiah a hei sut kir sal. Than Ceu Lal cun hitin a ti, "Kan cangvei dan ding le thil kan tawlrel dan ding cu tuizan lamah lo mi tlun hnuah nan inn ah ka rung leng leh ding. Cuih tikcu caan ah kan pathum in kan rel khawm a ṭul a si," tiah a ti. Cuihsin Than Ceu Lal cun, "Na fanu Ṭialmawi biak le ton ka duh, rem in ti sak thei ding a si ahcun," ti ih a ti hnuah inntekpa khal cun, "Si tuk e, si tuk e," tiin a ti. Cuticun Than Ceu Lal khal cu an ihnak lam ih an fanu Ṭialmawi mizan lam ih a hliam tuar thawn thinbang zet le ningṭihte ih a rak um ngerngi kiangah cun a va phei. Than Ceu Lal cun hitihin a ti, "In thei lai maw? Mizan ah khan nan khuatlangval Mang Len thawn nan inn ah kan rong leng ve sisi. Lo biak ka duh ih mizan ih na par ih thil a thlengmi le nan khua inn ih harsatnak nan tonmi pawl hmuahhmuah thawn pehpar in nan khuahrang ah ka thih le ka thih ti ih pumpek awk ka duh ih ruangah mizan na par ih thil a thleng dan le cuihsin thil pakhat, nan khua ih upa Hretei ih fapa Ralherh thaw khan ziangti vek saw nan dinhmun ciah ti hi zangfah tein thuthup nei lo tein felfai tein in sim hramhram aw," tiah a ti. Ṭialmawi cun cuti vek ih mikhual tlangval in a ra bia le a buainak le a harsatnak cu vek ih a rak ruatpi le a rak tuarpi, cu lawng si loin an khua ih an tonmi harsatnak pawl cuti vek ih mikhual tlangval in a von phorh suak cu a mang a bang zet. Than Ceu Lal cun fiang zetin a hei zoh. Cu vek thotho in Ṭialmawi khal cun fiang zetin a zoh ih a aw a von thenkherh kho hnuah hitihin a ti, "Si e, mizan ih thil cang dan cu cuti vek khati vekin a si," ti ih felfai te a sim hnuah Ṭialmawi cun hitihin a ti, "Mi tuni in suhmi kan khua ih kan upa Hretei, kan khualalpa hman ih a rinsan zetmi le amai thu lo ih thil zianghman a tuah ngam dah lomi Hretei ih fapa Ralherh thawi kan thuhla cu hitin a si. Ralherh hi in duhdawtnak, in ngainak a rei tuk zo. A caan ah tla cun neih awk tla in sawm ṭheu. In duh thu le in ngai thu tla hi voi tampi in fah. Asinain kei cun an sungkua dinhmun si loin an lungput, an cangvei dan ka zoh tikah an innsungsang ih lawi luh hi ziangtluk in an lian, ṭhi le dar an va nei a va si hmanah kei cun an lungput ka zoh tikah ka pasal dingah hi cun ka duh hrimhrim lo a si. Ziangahtilen an neih hlawn thil ih ruangah khuitawk hmun khalah thuneih an tum. Cu lawng va si loin ka par tiang hmanah hin a mi ti dan, a mi beisei dan, a ṭongkam hman dan hrimhrim ah hin ka pasal dingah hi cun ka duh hrimhrim lo. Cuih ruangah Ralherh in a duh thu in sim tinte in kam khat hman ka let dah lo. Kan dungnaite ah tla khan kan thingphurhnak ah in thlun ih a cangvei duh dan, a umtu duh dan ka zoh tikah, tlang takin na hnenah thusim ka duh. Voikhat tla kha cu misualpi a tum in ka thei. Asinain ka rak kilman ih cutivek thil a can ih ruangah ka rualnu kiang lawnglawng ah ka um ih cuticun mi pahnih kan si ih ruangah ziangtin hman a cang ngam nawn lo. Cui ruang men ah a si in ka thei, a kut sung ihsin ka luat. Asinain mai khua tlangval an si i ṭha te von biak lo le mithmai sia le ṭongka hrang von pek ding cu ka duhmi a si ce lo. Cutivek cu kan dinhmun a si, ti i a sim hnuah Than Ceu Lal cun hitihin a ti. Na dinhmun na tonmi fiang felfai te in simi ruangah ka lung a awi ngaingai. Mitute na pa thawn thurel tlangnak kan nei i tuizan ah nan inn ah ka ra leng leh sal ding. Cuih tikcu caan ah ziangtivekin ke kan kar ding, ziangtivekin hma kan la ding timi cu kan pathum in nan khua pumpi hrangah siseh, nanmah innsang hrangah siseh, theitawk suah i hi thil hi ziang ruangah a cang timi hi kan zawt suak tengteng a ṭul a si, ti i a ti hnuah Than Ceu Lal khal cun a tlunsan ta. Inn a hong thlen cun No Men le a fanu Cin Par khal cu thaithawh ei an rak man zo. Thaithawh ei an rak man. Than Ceu Lal a hong thlen cun tawkfang hnu cun thaithawh ei tla cu an tuah. An thaithawh ei lai ah tla cun Than Ceu Lal cun, "Tuihni cu mizan sun i kan hmabak kha si lo sawm kan thlawh ding. Lo thlawh ṭul laifang len a si fawn si, suncaw tla kha tampin fun uh la. Hna ka ṭuan hi cun kei cu suncaw lawng hmanh ah ka rawl ei ngai hnak ai tam ho kho ka ei thei ṭheu," ti vekin nihsuak capoh saiphah te thaw cun a thlen inn nu No Men tla cu a hei bia. Cuvek thotho in No Men i fanute Cin Par tla cu mah tawk fala thiam zo, ṭhanthi nei ve zo a si i ruangah cutivek i suahpi unau nei lo si na cingin Than Ceu Lal an hnenah a thleng i an hnaṭuan a bawm phah le tuihni rori hmanh ah an lo ah feh tumnak cutivek lungput a neih an von hmuh tikah nu No Men te nufa tla cu an lung a awi ngaingai. No Men tla cun hitihin a ti, "Tumtahnak na nei thawn na hrangah inn lam i um tla hi a ṭha sawn lo ding maw? Kannih cu kan nufa ten kan feh kei i ziang kan lo cu kan ṭheh tiktikah kan ṭheh ding sisi," a ti ve hnohno nain Than Ceu Lal cun, "Si hlah e, nannih nufa hi nan kiang i um hi nuam ka ti. Nan lungput a tlai tluang, nan neih sun tete in hlawm. Cu lawng va si loin tuizing tla hi zoh hnik uh. Khuitawk i sakhi sarep saw nan neih, hitivekin sarep lamlam tla hi in son i nannih hi nan neih thil thawn vek tla in mi sarep vek tla hi nan rak thleng tla a si kei," tiah nihsuak capo phah deuh cun a von ti. Cutikah a thlen inn nu cun hitihin a ti, "Si hlah e, nan feh lam i kan rap cung i in tantami sarep kha lo ziang," ti i a von ti tikah Than Ceu Lal cu a lung a vong zur zet. Nuhmei an si i rawl hmeh terek sahawl sak theitu an nei lo. Cucingin an feh lam i Than Ceu Lal in an rap cung i sarep a tantami kha mikhual an neih tikcu caan ah an mikhual darnak hrangah an hmang i timi dinhmun a von theih tikah Than Ceu Lal i lungthin cu a na zet. Cui ruangah a cang thei a si ahcun Cin Par te nufa hrangah hin Than Ceu Lal hin theitawk suah a duh. Cutivek thu a ruat phah rero cun Than Ceu Lal cu a rawl ei khal cu a khop vukvi i cuticun zaute lamah cun kuak a va fawp. Tawkfang hnu cun Cin Par te nufa tla cu lo feh tim an tuah, suncaw khal cu an fun. Tawkfang tim an tuah ngah hnu cun an lo lam pan ding cun an pok ṭhiam ṭho hai. Lo an feh, an khua an lan zik zawng ahcun tlangval pahnih an va dawi man. I cui tlangval pahnih khal cun Cin Par amah tawk i fala thiam ve zo kiang i lo mi von feh ding khal cu an hngakhlap ve zet. Cui ruangah Cin Par te nufa cu an khor. Cin Par te nufa sangtu ahcun mipa pakhat a feh i cui sin Than Ceu Lal netabik ah mipa pakhat a feh ve. Cuticun an panga cun an khor a hnohno hai. Tawkfang an feh hnu cun Than Ceu Lal hmai i a fehtu pa cun hitihin a ti, "Nu Men, nan mikhual hi khui khua lam mi saw a si, ka hmuh dah mi len si ta lo, himi," tiah a von sut. Cutikah No Men khal cun hitihin a ti, "Aw, Tibual khuami a si i, Lalte, tiah kan ko," ti i a von ti tikah cun cupa cun, "Aw, si ngai, Tibual khua maw? Lalte, kan dungnaite ah khan nan khua ah ka va tlawng ve. Sungkhat unau kan nei i, an lo lam ṭuan ṭul tuk ah ni sarih ni riat lai ka va cam ve si maw? E, thudang i lai ah nan khua i fala Mangsin Thluai tla zan khat cu ka va len ve ngah kha, tiah cupa cu an hi huaho. I cuti vek i khuadang mi in a lungduh zet Mangsin Thluai an rak leng ngah ve cu Than Ceu Lal in a von ruat kir sal tikah cun a thinlung thupte cu thiksiatnak in a khat. Cupa cun hitihin a run rel peh, Tibual khua i Mangsin Thluai i mawizia cu maw ka pi? A von ti i Nu No Men cu a von ruah. A ruangrai a ṭha i a pianken a mawi lawng hman va si loin a mitmeng mawizia le a hnih zawngte i a khabe phirte hong lang ṭheu. A ṭong zawng i a cangvei a hoi her dan tla cu a mak in a mak, soiselnak ding pakhat hmanh hi a um lo rori a si mei, tiah a hmai fehtu Nu No Men hnenah cun a von ruah rero. Nu No Men khal cun cuvek i tlangval in thuruah na nana cu a rak pehpar ve i, Aw, a si maw? Cuta cu ziangah hen ha na rak tlun lo, tiin a von capoh kir sal. Cupa cun hitihin a ti, Aw, si hlah e. Tlangval a nei zo an ti i, cui sin an khua tlangval pawl khal in tlangval lungfim cin cun an leng ngam tuk lem lo. Cu lawng hman va si loin a tlangval hi an khua i miral ṭha le micak a si maw a si? A zo an ti ta kha saw a hming kha, a hming cu ka von cing nawn lo. Cui ruangah tlangval hoklak hrekkhat le tlangval thiam pek hrekkhat khin an ter phah dawt do i, rei lo te te khi an va leng, cuti vek fangin si maw an ter? Hamtu a nei fel zo si maw? Kan nih vek a hi, kan khua hmanah a zawi theih hnai lo hin ziang titin saw kan va len i, anih lam lam cu kan va neih thei ding ti vek cun thu an rel an ruah a kerh ko. Cuvek thu a ngai phah rero caan ahcun Than Ceu Lal cu a thuruah a sau duh zet. A lungduh Mangsin Thluai hi an khua lawng hman si lo, khuadang hman in an thei phah vivo. Cui ruangah Than Ceu Lal hin a lungduh Mangsin Thluai hi tuhlan hnak ai i a duh a duat thiam ding tla hi a ṭulzia a thei fiang vivo. Tawkfang an feh hnu cun hitihin a ti, Than Ceu Lal cun, Aw, cuti ho maw? Mangsin Thluai kha kei khal in mawi ka ti. Cu lawng hman va si loin amah tla cun in duh seh la ziang, ka nunnak cem tiang hman a hrang i pumpek awk si maw ka duh ve. Kan khua fala hmelṭha le mimawi na rak leng ngah ngelcel cu aw, tiah Than Ceu Lal khai cun a hei capoh ve. Tawkfang an feh hnu cun an pennak ding an thleng i, cutei pahnih cu an lo lam pan cun an pial ve ta. Tawkfang an feh hnu cun No Men tei lo cu an thleng. Tawkfang an colh hahdam hnu cun an pathum te cun lo an thlo kerh ko hai. Hi mi ni hi Than Ceu Lal i nidang bang loin a ṭong tam duh lo. Ziangahtile a feh lam i a thutheihmi thu khan a thinlung a luah khat zet. A lungduh Mangsin Thluai hi khualkhua i a cam sung vek ah teh lungduh dang vek tla a rak nei pang kei maw? Asilole mikhual tlangval rori hman in an leng ngam si khawi. Anih hi ka zum vek lo pi tla hi a rak si pang kei maw? Ti vek thu a ruat ruangah Than Ceu Lal cu a caan tla le khon a thin a von savuk vi ṭheu. Ziangahtile Than Ceu Lal hi thiksiat nei zetmi a si i ruangah thuruah lo ding ding thu a ruat. I cuti vek i ruangah cun a mithmai tla a pan tuk lem lo. A khat lam sirah a thlen inn nu No Men, a khat lam sirah a fanute Cin Par, cuticun anih lai ah an thlak i, cuti vek i lo thlo an si i ruangah Than Ceu Lal cun tawkfang hnu cun a mithmai tla cu a von rem ṭha thul. A thinlung sungah cun a lungduh Mangsin Thluai lawnglawng thu cu a ruat. Ziangmaw titi in ka lungduh Thluaite hi co lo pang sehla teh, himi ka hrangah leitlun i nun man teh hi a um nawn ding maw? Keipa hi midang zawn ka ruat i ruangah ka lungduh Mangsin Thluai tla hi ka co lo phah riangri kei maw aw? Ti vek i thu a ruah tikah cang thei sehla tla cu tlun vurvo a duh. Tawkfang hnu cun suncaw ei tla a cu. Nu No Men cun, "Khah, kan cawl thlang ding, suncaw ei a cu," a ti hnuah an pathumte cun thlam lam an pan. Thlam lam an hong thlen hnu cun Than Ceu Lal khal cu a ruahnak, a thiksiatnak sung i si cun e, colh hahdam a cu ti cun pacang zet cun a umtu dan, a mitmeng le a ṭongkam hman duh dan tla cu a von rem aw i, a thlen inn nu No Men i fanute Cin Par tla cu a capoh phah rero. "Ka pi hi na fanu tein pasal a neih tikah tla cun in sawm tengteng aw maw, in sawm lo a si ahcun ka vuivai nasa ding ho khaw," ti vek tla cun a von capoh. Cin Par khal cu ningzak phah te cun lungawi zet cun a rak hni ve. Ziangahtile Than Ceu Lal hi mi lungput tlaitluang zetmi a si ruangah Cin Par khal hin a ngaina ve ngaingai. An pahnih te hin unau vekin an um i an duhdawt a thiam zet. Tawkfang hnu cun suncaw an ei khawh hnu cun an pathum te cun lo lam cu an pan kir leh sal. Sun hnu hi cun Than Ceu Lal khal a tha a tho zet. Cu lawng va si loin duhtawk tein Than Ceu Lal in lo a von thlo ngaingai cu a thlen inn tei nufa cu an mang a bang rori. Than Ceu Lal hi tluk i mi cak le lo thlawh cak ho maw a si ti cu a thlen inn tei nufa hin an thei. Sun hnu hi cun Than Ceu Lal hi a lai ah ṭang duh nawn loin vorhlam sir ah a ṭang. Duhtawk te i vorhlam sir a von sawn i lo a von thlo ngaingai cu a thlen inn nu No Men tla cun ka ang huau hi rori in Than Ceu Lal i lo thlo cu a zoh. Cu lawng si loin a fanu Cin Par khal cun mak a ti ngaingai. Than Ceu Lal mah tawk i thahri nei, a thinlung put ah len, mi va zaangfah, mi va zawnruahnak, mi va lainatnak lungput neitu in a thaneih tawp suah i nuhmei nufa hrangah pum a von pe aw ngaingai cu mangbang thlak thil a si. Tawkfang lo an von thlawh hnu cun Than Ceu Lal cun hitin a ti, "Ziang a va si khal len rak tlung ta u la, ziangmah titi i saterek te tal tla ka ngah thei pangah hi meithal ka keng thawn ram ka ron tawi phah ta ding," tiah a ti. Cuticun lo thlawh tla cu an cawl i thlam lam cu an pathum te cun an pan. Than Ceu Lal cun kuak a von fawh hnuah, "Kha a si len kei ka lo fehsan ding. Nan lo ralkhat khi sun lai hrawng i si in ralkhat i sin ka cuan rero tikah sa an um ding a bang ka ti," ti i a ti hnuah cuticun Cin Par tei nufa cu a fehsan i sapel ding cun Than Ceu Lal cu a pok. Cuticun Cin Par tei nufa tla cu inn lam pan in an rak tlung. Than Ceu Lal cu a va feh i a beisei le a ruah vek rori in Khianghmun khua ah hin sa a rak tam zet lai ti cu an thlawh ri a va thlen i si in Than Ceu Lal cun a theithiam mei. Tawkfang a va feh hnu cun ngalrual tlannak, ngalrual in lei an rak nornak le an rak tlannak neh pawl a va hmuh tikah Than Ceu Lal cu a tha a tho zet. Tawkfang a va feh i mual hnih hrawng a feh liam maw ti cun a sak lam i si cun thawm hreṭhri a thei. Cuih thawm cu felfai tein a hun zoh i dim te thawm dim phah cun cuih thawm lam cu a pan vivo, a pan vivo. Tawkfang hnu cun a zum le a ruah ban lo zet in sakhipa, sakhipa lakah cun a tum zet ti tlak rori a si. I cuih sakhi cu a pel khiauh kho, a pel khiauh kho i tawkfang a nai ngah maw ti cun cuih sakhi cu lai meithal thaw cun a hei kap. A vanṭhatnak hen ha cuih sakhi cu parlam ah a sot zuauzi phah in. Cuticun leilam a thlen zawngah cun tho leh ding um nawn loin Than Ceu Lal i meithal sung i si a suakmi cerek cun cuih sakhipa cu a nunnak a laksak ta riai. Than Ceu Lal cu a lung a awi ngaingai. Sakhi a kah le vete in a thinlung sung i rong ummi cu a thlen inn Cin Par tei nufa an lung a awi ve ding dan cu a von ruat i Than Ceu Lal cu a lung a awi ngaingai. Cuticun midang kha ko le pun buai duh lo cun Than Ceu Lal cun cuih sakhi a kahmi cu a paw i cuticun inn lam cu a pan. An khua vek tla cu siseh la tla cu khuate hla tla a sam ruangro ding nan, asinain mikhual a va sinak a si ruangah khuate hla kha sam duh lem lo cun a thlen inn lam cu a pan. Lamzin i tualrawn i nauhak a rak lektu hrekkhat pawl tla cun Than Ceu Lal in sakhipa tum ngaingai, sakhi pacang rori a kap ti an theih cun a dung ihsin an thlun. Tawkfang a feh hnu tla cun nauhak thluntu an tam ngaingai. Than Ceu Lal i sakhi pawkmi tla cu an va tham duat do. "Kei cu ka tham ngah, nang cu na tham ngah ve lo," tiah nauhak hrekkhat tla cu an capo a thul. Tham ngah lotu si duh ce loin hrekkhat tla cun Than Ceu Lal i sakhi pawkmi cu tham ngahtu si ve tengteng duh in an dawi hnohno. Tawkfang hnu cun Than Ceu Lal cu a thlen inn No Men te inn ah cun a va thleng. Cin Par te nufa cun Than Ceu Lal an mikhual in sakhi pacang tum ngaingai pi cu vek i a rak pawtlung. An hmuh tikah an mang a bang, an lung len a awi fawn. Midang tla cu siseh la tla cu anmah te hmanh in khua an tlun thei lo dingmi rori a si fawn si. Than Ceu Lal i cah zia le thahri neih zia cu anih i lo an thlawhnak i si an rak theih i ruangah thil danglam lem ah an ruat lo. Cuticun sakhi sa cu an von can i hmuansak hmuanthlang a ra pantu le nauhak sakah lawm i a ra pantu te te pawl tla cu sa an hleh fingfing hai. Tawkfang hnu cun an sakhi cek tla cu duh er tein a thlen inn nu cun a suang. Than Ceu Lal in a thlen inn nu No Men in sakhi cek a suan dan le a tawh a tham dan a zoh tikah mak a ti zet. Sakap theitu len an nei dah si lo. Cu lawng va si loin a pasal in le khon a fanu Cin Par i suah hlan ah a thihsan si. Ziang titin saw ka thlen inn nu hin hi tluk lawmam i sakhi sa tawlrel dan le ziang si maw a thiam hi aw, tiah a mang a bang zet. Tawkfang hnu cun Than Ceu Lal cun hi tiin a ti, ka pi, kan sakhi sa hrekkhat pawl hi cu nanmah vekte i nuhmei sa hawl thei lo, rawlmeh hawl thei lo pawl hnenah kan hleh fingfing ding, tiah a ti. Cuti vek i Than Ceu Lal in anmah vek nuhmeipi pawl zawn a va ruatsak thiam cu a thlen inn nu No Men cu a lung a awi ngaingai. Cu lawng va si loin a pasal a dam lai caan i sa a ra tlun tikcu le caan tla kha a thlen inn nu No Men hin a von mang suak i a mitthli i si cun hnul cawk lo mitthli a rong luang kiah ko. Than Ceu Lal cu a mang a bang zet. Ziang ruangah ti len ninghan riahsiatnak ding thil um in a thei si lo. Lungawi thatho zet i sakhi sa can ding dinhmun i an din lai caan ah ziang ruangah saw a thlen inn nu No Men hin hiti vek i a mitthli fimte a biangno par i a rong luan kiah ko hi. Tawkfang hnu cun sakhi sa tla cu vo an von sep i a fanu Cin Par hnenah cun, Parte kha na theih vekin kanmah vekin nuhmei rawlhmeh hawl thei lo, sala thei lo pawl hnenah himi vo khat fingfing te hi va zem hai aw, tiin a ti. Cin Par khal cun cuti vek annih nuhmei dinhmun i anmah vek i nuhmeipi pawl sa va hleh thei ding dinhmun i an von ding cu a lung a awi ngaingai. Thatho zet cun Cin Par tla cu sakhi sa te tla cu tlahcih thawi an ṭemmi te tla cu a khai teu ti i cuticun nuhmei pawl sa va hleh ding cun an inn i si cun a feh suak ta. Tawkfang hnu cun an sakhi sacek suanmi tla cu hmuansak hmuanthlang an suah. Cuticun an inn kiangkap nai tla cu sakhi sacek tla cu an suah fingfing hai. An hmuanthlang putar lungawi lutuk tla cu an sakhi sacek ei hlan rori hmanh ah Nu No Men te inn ah cun a ra leng lut i hiti in a ti, E khai, hmuansak nu, khualṭha ho maw nan neih le himi? Ram ka toih thei lonak a rei. Na theih vekin fapa ka neih sun len hiti vek ram tawimi len a si lo. Kan khua i soser ah a hung cang ta riai si. Sakhi sacek ka ei caknak hi a rei tuk si maw. Tuizan rori cu khualṭha na nei zarah hi sakhi sacek ka hrawp ding a si hi, tiah a lungawi zia cu a mithmai ah hmuh thei in a lang. Cu lawng va si loin cuih putar cun hiti hin a ti: Tu ahcun ka ei cak zetmi lak i pakhat sakhi sacek ei thei ding dinhmun ah ka ding ka nung dam lai. Cu lawng si loin ka cak hiar zetmi pakhat cu ngalcang zangtit ei si ka cak. Hi te pahnih ka ei ngah hi cun thinnuam tein ka thi thei thlang ding tiin si maw thu ka rak ruah ṭheu, tiah a thinlung um sun tla cu thup nei lo riai cun a hmuansak nu, Nu No Men hnenah tla cun a rel kerh ko rero. Cuih thu a relmi cu Than Ceu Lal cun fiang tein ṭha tein a rak ngaisak. Ni khat khat ahcun ka pu, na sa ei cak cu na thih hlanah na ei teng teng ding ho kho, tiah Than Ceu Lal cun a thinlung te cun a rak ti. Tawkfang hnu cun zanriah an ei khawh hnu cun Than Ceu Lal khal cu zinglam i a lennak Pa Ro Khar le Nu Ṭial Nawn te inn lam cu a pan. Hi Than Ceu Lal in Pa Ro Khar le Nu Ṭial Nawn te inn a pan hi innleng hrekkhat cu an rak tlung phah rero zo. Than Ceu Lal khal cu tawk fang a to hnu cun innleng an tlung thluh so maw ti hnu cun Than Ceu Lal cun a tumtah dan, a khuakhan dan cu hiti hin a vun sim: Thuhla kan ngai hrih ding i ka tumtah dan cun hiti hin a si: Nan pa fa thum tein lo thlo dingin lo ah nan riak ding. Hi mi tikcu caan ah hin nan khua i buainak le harsatnak a thlen ṭheutu thil hi ziangmi saw a si timi cu felfai tein a ra lang ding tiah ka ruat. Ziang ruangah ti len nan khuahrang i nan pumpek awk ve a ṭul. Kan vansia a si ahcun milai nunnak tiang cem theimi thil a si ruangah thusaupi nan ruat a ṭul. Ziangah ti len hi sa hin midang hnakin nan fanu Ṭial Mawi hi a tum tengteng ding ti cu thil umtudan ka zoh tikah ka thei thei. Asinain Ṭial Mawi hi a nunnak laksak lam si loin Ṭial Mawi a ngah theinak dingah, Ṭial Mawi hi a co theinak dingah hi thil hin nan parah hin cangvainak a nei tengteng ding ti hi ka ruahdan a si. Nannih te ziang saw nan ruahdan ti i thu a suh kir sal hnuah Pa Ro Khar khal cun hiti hin a ti: Si tuk e, ka fanu khal thu tampi ka rak ruah zo. Cuih ruangah na rel zo vekin hi thil hi sapi men a si lo. Cuih ruangah hi thil hi ka fanu thawn pehtlaih awknak an nei in ka thei ve a si. Cuih ruangah na tumtah vekin ka fanu Ṭial Mawi khal in a lung a kim. A nunnak rak cem hman sehla, tuih hnu ah kan khua Khianghmun khua hin zalen zet le thinnuam zet te i kan um theinak dingah tu kan dinhmun ahcun nauhak zanlam i tualrawn i a lek ṭheutu pawl hman in tualrawn ah an lek ngam nawn lo. Cu lawng va si loin nunau thing phur ding tak ngial hman in mipa tel loin thing an phur ngam nawn lo. Cu vek kan dinhmun a si ruangah hi kan harsatnak sung i si kan luat theinak ding a si ahcun tiin ka fanu Ṭial Mawi rori hman in a nunnak tiang pek a duh a si. Cuih ruangah na tumtah vek cun si hram seh, ti i a ti hnuah Pa Ro Khar cun cuih caan te cu ziangtivek tikcu in kan thok ding tiin a sut sal. Than Ceu Lal cun nimal te sung kan hngak hrih ding, tiah a ti. Than Ceu Lal in hi mi zan ah hin an inn ah hin an khua upa Hre Tei i fapa Ral Herh hi a ra leng lo ti a thei. Thil a cang zomi a van ruat kir sal caan ah Ṭial Mawi khativek i tawhtham a ton zan i Than Ceu Lal i a densuahmi thingtan in thil pakhat a ngah i ruangah khan, khai thil i ruangah khan mikei ti i a zummi Ral Herh hi a cangkhai thei lo, a taksa parah natnak pakhat khat a um a si ti cu Than Ceu Lal cun a van ruat thiam mai. Si e, Ral Herh khal hi amah a duh thu in hitivek hi cangmi a si lo. An rualpi za i sa an pelnak ah lungker kawm lakte i tidai fim zette a rak likiauh ki temi cu a tihal sup aw tuar thei nawn lo cun a van in pang. Khai a ti in mi kha thil dang a si lo, mikei zun a rak si ruangah a si. Kan pi le kan pu san ihsin hitivek tidai luang si lo, tifim kelkite tivek thil um hrimhrim, in ih tawhtham hrimhrim lo ding an rak timi cu Ral Herh khal hin a thei nain a tihal sup aw thei lo i ruang i a rak inmi a si. Tulai kan san khalah zumtu, Pathian nung zumtu kan si ko nain kan pi le kan pu, kan nu le kan pa san ihsi i thil ṭha lo, thil an rak serhmi, tawhtham dingah a ṭha lo an rak timi hi cu tawhtham lo thei hi a tluktu a um lo tho. Khai thil Ral Herh in a in zan ihsin hitivekin a duh caan ah mikei ah a cang thei. A thinheng caan ah sup aw thei lo, kilkhawi aw thei loin mikei i a can ṭheu i ruangah an khua i innzuat sumnam ṭilva siseh, milai tiang i a rak deh ṭheunak san cu hi thil ruangah hin a si.